Мендвт, күндтә мини нәәҗнр! Эндр мана хальмг келнә сүүлин кичәл. Эн кичәлд бидн йөрәлин тускар күүндх саната бәәнәвидн. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня наш последний урок калмыцкого языка. И на этом уроке мы с вами поговорим о йөрәлях, такой важной части нашей культуры, без которой не обходится никакое событие в жизни нашего народа. Итак, давайте начнём. Что такое йөрәл? Прежде всего нужно сказать, что это ни в коем случае не тост и тем более не поздравление. Йөрәл — это особое благопожелание, настолько особое, что его можно даже назвать молитвой. Известный монголовед Борис Яковлевич Владимирцев так писал про йөрәл: «Йөрәли по своей значимости сродни обетам. Благопожелания по большей части бывают тесно связаны с обрядом или каким-то бытовым явлением». Если вспомнить, какое значение придаёт буддизм благопожеланиям, то станет ясно, что они играют очень большую роль в жизни монголов и в том числе ойратов. По буддийскому монгольскому пониманию йөрәл, или на санскрите пранидана, не только благопожелание, но и твёрдое решение, обет. У нас даже есть особый класс священных буддийских текстов, которые называются йөрәл. Самым важным из них по праву нужно назвать молитву «Сән йовдлын йөрәлин хан», «Царь благих пожеланий превосходного пути», а также «Мәәдрин йөрәл», «Благое пожелание Майтреи», «Шаҗн бадрх йөрәл», «Благое пожелание о расцвете учения Будды», и много других. Настоящий калмыцкий йөрәл даже перевести на другой язык очень сложно, потому что он теряет всю свою подлинную глубину и красоту и даже, если сказать можно так, силу. На этом уроке мы будем рассматривать разные йөрәли, но это будет условный их разбор, только для того, чтобы вы поняли и могли сами составлять какие-то простые формы йөрәлей. Наверняка многие из вас слышали на разных торжествах такие формулы, как «Ут наста, бат кишгтә бол» или «болтн», «Өлзәтә цаһан хаалһта бол» или «болтн», «Гем-шалтг уга бол» или «болтн», «Олн деедс бурхд өршәтхә». Всё это элементы йөрәлей, группируя которые, вы можете спокойно составлять свои собственные благопожелания. Важно отметить, что в нашей традиционной культуре йөрәл начинает говорить самый старший из присутствующих людей. Однако, если вам, как уважаемому гостю, доверили сказать йөрәл, то это самое время его произнести. И ещё одно очень важное замечание. Йөрәл произносится только с молочным чаем, үстә цә, и ни с какими другими напитками. И только старикам дозволительно произносить йөрәл с алкоголем. Запомните, пожалуйста, это. Традиционно калмыки произносили йөрәл практически по всем поводам, от благопожелания при питье утреннего чая и до благопожелания при покупке обновки или даже во время похорон. Йөрәлей у нас самое огромное множество, но мы разберём основные, самые важные и нужные из них. Каждый день у наших предков начинался с благопожелания, произносимого при выпивании утреннего чая, «Цәәһин йөрәл». Не, хәәрхн, цә шиңгн болвчн идәни дееҗ, цаасн нимгн болвчн номин көлгн. Оньдин дөрвн цагт цә-хот элвг-делвг болҗ, цә өгчәх таднд болвчн эдлх-уухтн дала болҗ, элвг-делвг болҗ, дүүрч-деврҗ, өглһин эзн болҗ, олыг орулҗ, олыг һарһҗ, ах-дүүһән тевчҗ, кезә чигн ааһта цәәһән бәрүлҗ, улан зандн цәәһән ууҗ, устан үдәрн үзтҗ, оньдин дөрвн цагт орчлңгин кишг-өлзәд багтҗ, амулң эдлҗ йовхитн Зуңква гегән, олн бурхд чигн өршәх болтха. Идән-чигән элвг-делвг болҗ, эзнь ут наста болҗ, зурһан зүүлин амулңд багтҗ, маңна тиньгр, ханядн-тому уга, амулң җирһҗ йовтха. Улан цә зандрҗ, уухин дееҗ болҗ, уусн маднд аршан болҗ, ут наста, бат кишгтә, гем-зовлң уга бәәхиг олн деедс бурхд заятха. Ааһта цәәһән бәрүлҗ, ааһин ам зуулһҗ, улан зандн цәәһән өдр болһн чанҗ, цәәһин аг һарһҗ, шар үсәр үслҗ, шар нарн мет шар тосар тослҗ, уусн күүнә ундынь хәрүлҗ, сур кевтә сунялһад, сандл кевтә улалһад, Җаңһрин баатрмудын күчтә чидл өгтхә. Суусарн өнр болҗ, бәәсәрн байн болҗ, җил болһн Цаһаһан кеҗ, гер-малта, үртә-садтаһан, үвләс сәәнәр һарч, теңгрин өвчн уга, дән-даҗг уга, гем-шалтг уга, Окн Теңгрин евәләр олна хормад багтҗ йовтн. Оньдин дөрвн цагт амулң менд бәәтн. Цасн шулун хәәлҗ, цандг усн элвҗҗ, нарна герл дуларад, ноһан өвсн нәәхләд, хуцин өвр хуһрл уга, хурһна шиир кемтрл уга, то күцц, толһа бүрн, хулха, худл, аюл уга, хов, хуулин шилтән уга, делкән әмтн цуһарн җил болһн Цаһаһан кеҗ, амулң менд бәәтхә. Орҗах Цаһан Сар өлзәтә цаһан хаалһта, үсн тосн дала болҗ, цандг усн элвгдҗ, көк ноһан шавшҗ, өндр теңгр цеңкрлҗ, улан нарн мандлҗ, эк болсн һазрт дулаһан өгтхә. Мөңкин дөрвн цагт мана көгшдин закаһар элгн-садарн хурҗ, улан чирәһәрн хәләлцҗ, устан үдәрн үзлцҗ, ах-дүүһәрн өнр-өсклң, хоорндан ни-ниицңгү, ут наста, бат кишгтә, теңгрин өвчн шалтг уга, күүнд келүлго, нохад хуцулго, җил болһн Цаһаһан кеҗ, байрта бахмҗта бәәхиг мөңк көк теңгр өршәтхә. Өрк-бүл болҗах тадн өлзәтә цаһан хаалһта болтн. Оньдин дөрвн цагт татв татв тасршго, мартв мартв мартшго, эцкин нер дуудулҗ, хорма дүүрң күүкдтә болҗ, хавтх дүүрң мөңгтә болтн. Нә, ода олн танрт хүрмин йөрәлән келчксә. Ноһан мет шууһҗ урһсн, долан дуңһра күч суусн, дүүвр хар арзин сүүрд суусн күндтә баһчудм тадм. Бәргсн гертн бәәшң болг, шин гертн өлзәтә болг, һар-һаран атхҗ, ээм-ээмән түшлҗ, нег-негнә седкл-сана медҗ, сән-сәәхн йовхитн делкән эзн Цаһан Аавас, олн шар бурхдас сурҗ ирҗ, мөргҗ, зальврҗ сурҗанав. Өркән өндәлһҗ бәәх көвүн күүкн хойр ут наста, бат кишгтә болҗ, хоорндан эвтә, амрг иньг болҗ, насн турш хамдан җирһҗ, кезә болвчн өркәсн утан һарч, герәрн дүүрң үртә болҗ, идх-уухнь элвг-делвг болҗ, маңнань тиньгр буурл өвгн эмгн болҗ бәәх болтха. Нә, һазаран һарчах му күүкн дөрәһән суһлсн һазртан амрч җирһҗ, амулң менд бәәҗ, одсн һазрин буйн кишгт багтҗ, кен ахан күндлҗ, кен дүүһән эрклүлҗ, кесн кергнь кемтркә уга болҗ, келсн үгнь тоомсрта болҗ йовхиг делкән эзн Цаһан Аав өршәх болтха. Өмссн хувцн өлзәтә болҗ, эзн мөңкрҗ, ирхдән энүнәсн сән хувцн өмсч, бийән байрлулҗ, гем-зовлң уга, маңна тиньгр бәәхиг олн Деедс Бурхд өршәтхә. Һалдм шин хувцн һо сәәхн эзән оньдин дөрвн цагт өңгинь үзүләд кеерүлҗ, киитн өдрт дулатхад, халун өдрт серүцүләд, эләд уга шинәр болад, эзән байрлулх болтха. Нә, авсн машинтн өлзәтә цаһан хаалһта болҗ, эднь элҗ, эзн мөңкрҗ, хөөннь үүнәс сән машиг олад авч, олн маши эләҗ, оньдин иигҗ күндлгдҗ, хол хаалһар йовҗ, сансн кергән күцәҗ, эзнд сән көлгн болҗ, хол һазриг өөрдүлҗ, олн Деедс Бурхд оньдин таниг хәләҗ, хәәрлҗ өршәх болтха, тана машинтн кемтрл уга йовтха. Нә, өмссн хувцнтн өлзәтә цаһан болҗ, эднь элҗ, эзн мөңкрҗ, хөөннь үүнәс сән захта хувц өмсч, олыг эләҗ, олыг эцәҗ, оньдин иигҗ күндлгдҗ, өмскүл өмсх йовхиг Деедин олн Бурхд, делкән эзн Цаһан Аав хәәрлҗ өршәх болтха, хәәрхн. Бурхна хәәрнд багтҗ, буйн кишгтн ирҗ, эрднь хамг әмтн ут наста, бат кишгтә болҗ, урдк йос дахад йовҗ, Деедс евәҗ өршәтхә. Э, хәәрхн, авсн насн чинь өлзәтә цаһан хаалһта болҗ, ут нас наслҗ, удан җирһләр җирһҗ, эцкин нер дуудулҗ, ээҗ-аавин наснд күрч, эк-эцктән өлзәтә үрн болҗ, нутгтан тоомсрта күн болҗ, олн Деедсин өршәлд күртәд, онц амулң эдлҗ йовх болтха. Шин җилән тосад, шар тосан билдия, зулан өргәд мөргҗ, Зуңквадан шүтия. Авсн насан йөрәлһәд, аав ээҗән дуудыя, әрүн седкл зүүҗ, амр сәәхн җирһия. Һолта өвсән кетчҗ, һарта насан авия, гер-гертән орҗ, гиичин тоовр эклия. Хуучн җил һартха, хамг мууһан автха, шин җил ортха, шин җирһл өгтхә. Буур җил һарч, ботхн җил орҗ, һарчах җил кишгән үлдәҗ, орҗах җил өлзәһән өгтхә. Зулан өргҗ, Зунквин гегәнд шүтҗ, зовх зовлң уга җирһлтә бәәхиг олн Деедс Бурхд ивәх болтха. Җил болһн зулан кеҗ, насан авч, сән сәәхн бәәҗ, авсн насн өлзәтә болҗ, насан авсн бидн цуһар гем зовлң уга бәәҗ, бат кишгтә болҗ, көгшдин наснд күрч, амулң менд бәәцхәй. Хуучн насн бат болҗ, шин насн өлзәтә болҗ, җил болһн ширә эргәд сууҗ, зулан байртаһар кеҗ, амулң менд цуһар бәәтн, олн Деедс Бурхд өршәтхә. Зулдан герл өгч, насн җилән утдулҗ, хуучн насн бат болҗ, шин насн өлзәтә болҗ, җил болһн байртаһар зулан кеҗ, амулң менд бәәхиг олн Деедс Бурхд өршәтхә. Эркн күндтә нәәҗнрм, ода тадн мана нәәҗнрин келҗ өгсн кедү йөрәлиг соңсад авчкад, медәд авчкад, тер йөрәлин тогтациг чигн сән кевәр медәд авсн бәәнәт. Дорогие друзья, сейчас вы прослушали йөрәли, которые произнесли наши друзья для всех вас. Я думаю, что вы поняли, из каких блоков строятся эти благопожелания, а также, что отдельно и важно хочется отметить на этих занятиях, это то, что теперь вы сами, хорошенько посмотрев этот последний 20-й урок, сумеете составлять собственные йөрәли. Но вместе с тем в традиционной культуре калмыков существует огромное количество коротких йөрәлей, которые называются ахр йөрәл. Например, на работе или дома кто-то из ваших близких или коллег чихнул, и тогда калмыки говорили «бурхн арш». На самом деле эта фраза означает не «бурхн арш», а «бурхн өршәг» или «бурхн өршәтхә», «пусть смилостивится Будда». Почему говорили так? Потому что чихание — это тот момент, который прежде всего полностью ослабляет защиту вашего тела. А следовательно, во время чихания в ваше тело могут проникнуть различные злобные духи, шулмусы, чөткр, шулмс, чөткр называются они по-калмыцки, ад, донамы и другие разновидности. А потому обязательно при чихании люди должны были говорить «бурхн өршәтхә», которая со временем превратилась в «бурхн өршәг» или в последнее время в «бурхн арш» и даже иногда во фразу «бурхн аш». Но тем не менее вы должны знать, что эта фраза в настоящем калмыцком языке звучит как «бурхн өршәг» или «бурхн өршәтхә». Еще одна очень хорошая фраза, в то время, когда вы купили новую вещь, обычно произносилась стариками в прежние времена, да и сейчас можно услышать ее. Любая вещь, которую бы вы приобрели, можно коротко пожелать, чтобы она была благой, и сказать «өлзәтә болтха». «Өлзәтә», как мы помним из наших занятий, значит «пусть будет счастливой» или «со счастьем», а «болтха» — это «пусть будет», то есть пусть она будет счастливой для своего хозяина. Кроме того, существует огромное количество других коротких пожеланий. К примеру, вы плотно и вкусно поели, и после этого обязательно для того, чтобы сказать хозяину свою благодарность или вообще выразить ее, да, можете произнести короткое благопожелание «Аршан болтха». «Аршан болтха» значит «пусть эта пища станет нектаром, дарующим долголетие». Слово «аршан» происходит от санскритского слова «расаяна», которое как раз-таки обозначает понятие напиток или пища какая-то, дарующая долголетие и крепкое здоровье. Вместе с тем надо сказать, что в жизни каждого человека, а все мы смертны, существует момент, когда мы встречаемся со смертью близких своих людей, родных, знакомых или каких-то людей, которые были небезразличны нам. И в это время обычно в старину калмыки произносили йөрәл. Они много не плакали, много не горевали и много не страдали по умершим. Однако постоянно произносили йөрәл, потому что калмыки говорят: «Зовлң уга — җирһл уга». Все эти фразы вы знаете из наших уроков, а потому можете понять, что пословица «Зовлң уга — җирһл уга» означает «Без страдания нет счастья». Если бы мы не знали, что такое страдание, мы бы никогда не понимали, что такое счастье. А потому, когда мы встречаемся с такой печальной страницей нашей жизни или с печальным событием в нашей жизни, когда умирает кто-то, калмыки всегда произносили йөрәл. Даже сама молитва, которая читается во время похоронного обряда, называется «йөрәл умшулх», что значит «прочитать благопожелание». К чему читается благопожелание, спросите вы, если не очень хорошо знакомы с нашей традиционной культурой. Я расскажу об этом сейчас кратко, но доступно. Йөрәл — это особое благопожелание, чтобы душа умершего человека обрела новое, хорошее рождение. В калмыцкой традиционной культуре, когда мы говорим «зурһан зүүл хамг әмтн», мы подразумеваем шесть видов различных живых существ. Это теңгр, или небесные божества, әср, или асур, еще по-другому называют их, или полубоги, которые находятся постоянно в желании воевать с богами. Кроме того, это күмн, или күн, это люди. После этого идут бирд, это преты, или голодные духи, которые имеют очень тонкую шею, огромный живот, они постоянно хотят есть, но не могут съесть пищу, так как горло их настолько тонкое, что пища просто не проходит. Другая разновидность прет, также еще одна есть разновидность прет, их две разновидности основных, которые, прикасаясь к любой еде, хорошей, плохой или какой-то, вообще абсолютно ко всей еде, которую они видят, только при прикосновении она сразу превращается в нечистоты, в слизь, в кал, в мочу и так далее. И вот это называется бирд. Кроме того, есть еще одна разновидность живых существ в традиционном мировоззрении калмыков. Эти существа называются адусн. В адусн входят все живые существа, кроме людей. Это и животные, и птицы, и насекомые, и земноводные, и пресмыкающиеся, и все остальные. А потому и самое главное, надо сказать, огромная сфера среди этих зурһан зүүл хамг әмтн, или шести видов живых существ, — это там, или ады. В калмыцкой традиции адов существует 16 основных, это восемь холодных и восемь горячих адов, а также очень много различных промежуточных. Так вот, живое существо, человек это, животное или насекомое, или еще кто-то, умирая, обязательно обретает новое рождение, считали калмыки, или хөөт төрл олна, обретает будущее рождение. И чтобы это рождение было благим, обязательно нужно было прочитать молитву, связанную с йөрәлем, а также каждый присутствующий должен был произнести йөрәл. Сегодня вы эти йөрәли можете видеть, когда какие-то печальные события озвучивают в социальных сетях. Многие калмыки и до сегодняшнего дня пишут: «Сәәни орнд төртхә, сарул хаалһар йовтха, кишгән ардан үлдәтхә». Это тоже будет являться коротким благопожеланием к тому, чтобы человек сәәни орнд төртхә, это значит, пусть он родится в хорошей местности, в хорошем рождении, в хорошей сфере существования. Сарул хаалһар йовтха, так как калмыки считали, что душа умершего человека блуждает в потемках, именно поэтому на все 49 дней у нас положено зажигать лампаду, пока человек не обретет новое рождение. И вот, блуждая в потемках, чтобы он блуждал сарул хаалһар, то есть по залитой лунным светом дороге или по залитому лунным светом пути. Кишгән, то есть благосостояние свое, ардан үлдәтхә, что значит, пусть оставит тем, кто остался жив. Вот такие пожелания существовали у нас, у калмыков. Нужно сказать, что все эти благопожелания и до сегодняшнего дня не забыты нашим народом, живут и существуют по самое настоящее время. И это радостно, потому что это значит то, что калмыцкий язык не забудется, что он будет идти далеко-далеко в будущее. И все мы сумеем передать его своим детям, внукам и правнукам. Этот проект уроков по изучению калмыцкого языка делался для всех вас, а потому особенно нужно поблагодарить всех тех, кто смотрел эти уроки, кто взял из них лучшее, кто взял из них знания, которые позже пригодятся ему для более глубокого освоения нашего родного языка. Күндтә мана улан залатнр, ода эндр мадн эн 20-гч кичәләрн эврәннь эн сәәхн төслән төгсәҗ йовҗанавидн. Тер төләд цуг тадн эврәннь келәрн, эврәннь сойларн, эврәннь шаҗарн соньмсҗ, мана өвкнрин кезәңк йиртмҗ үзх үзлин арһиг седклдән, ухандан, келндән шиңгәҗ авад, хөөт үйнртән чигн эн мана зөөрәс даву зөөр гисн хальмг келән бәрүлҗ, соңсулҗ, санулҗ йовх болтха. Мана хальмг келн, мана хальмг таңһч, мана орн-нутг чигн делгрҗ, өргҗҗ йовх болтха.